नमस्ते जी, अज्ज तुसें गी अस इक ऐसी सब्जी दे बारै दसगे जेह्ड़ी इंटरनेशनल मार्केट च लगभग 3000 रपेऽ प्रति किलो बिका करदी ऐ। ते अमरीका बगैरा देशें च एह्दी खेती बी कीती जंदी ऐ। जेकर अस एह्दे फायदे दी गल्ल करचै ते एह्दे च एंटीआक्सीडेंट, एंटी एजिंग ते डाइजेस्टिव प्रॉपर्टी ते होंदियां न। कैल्शियम दी ते होर तत्वें दी बड़ी मात्रा होंदी ऐ। एह् पीले फुल्लें दे जेह्ड़े बूह्टे तुस दिक्खा करदे ओ, डोगरी च इʼनेंगी त्रप्पड़ थोह्र आखेआ जंदा ऐ, हिंदी च नागफनी ते अंग्रेजी च कैक्टस गलाया जंदा ऐ। बूह्टे च तुसेंगी कंडे बी लब्भा दे होङन। गलाया जंदा ऐ कि एह् कंडे एंटीसेप्टिक होंदे न, कीजे पराने जमाने च कन्न सिलने लेई इʼनेंगी इस्तेमाल कीता जंदा हा। ते इंʼदे कंडें दे आलै दुआलै निक्के निक्के कंडे बी होंदे न। ते एह्दे फल, एह् जेह्ड़े तुस दिक्खा करदे ओ, लाल रंगै दा। सब्जी बनाने बास्तै तुसेंगी लोड़चदा कि जेह्ड़े एह्दे नमें पत्तर निकला दे होङन, उʼनेंगी लेइयै तुस चंगी तरह जेह्ड़े कंडे एह्दे कोला साफ करियै, इस गल्ल दा जरूर ध्यान रक्खना लोड़चदा कि कोई बी कंडा जेह्ड़ा रेही निं जा। इʼनें पत्तरें गी साफ करने लेई इक तरीका होंदा ऐ कि जेकर तुस उप्परा थल्लै बक्खी इʼनेंगी साफ करगो ते एह् तौले साफ होई जंदे न। कंडे साफ करने दे बाद तुसें इʼनेंगी चंगी तरह धोई लैना ते धोने दे बाद सकाना जरूरी ऐ, कीजे एह् बी भिंडी, लसूड़े आंगर चिपचिपी होंदी ऐ। सकाने दे बाद तुसें फिर इसी कट्टना ऐ। एह्दी कटाई इस चाल्ली करनी ऐ, लम्मे लम्मे पीस तुस करी सकदे ओ। ते ओह्दे बाद तुसें जिʼयां तुस आम सब्जी बनांदे ओ, तुस एह्दे च प्याज, लस्सन पाई सकदे ओ, टमाटर पाने दी कोई लोड़ नेईं। ते होर मसाले पाइयै तुस सब्जी त्यार करो। सब्जी, इक होर गल्ल दस्सां, ते एह् सब्जी जेह्की खट्टी बनदी ऐ, ते एह्दा सोआद जेकर तुसेंगी पेई जा, ते इक गल्ला दी अʼऊं गारंटी दिन्ना कि जेकर तुसें एह् सब्जी इक बारी कुतै चक्खी लैती ना, ते फिर तुसेंगी एह्दा सोआद पेई जाना, कीजे एह् है गै इन्नी सोआदली ऐ। ते नरोई सब्जी, सोआदली सब्जी, ते अʼऊं ते हून खान लगा भाई, ते तुस बी जरूर बनाएओ, खाएओ ते नंद लैएओ जी। जै हिंद, जै भारत।